ମା ସମଲେଇ, ଜୟ କୋଶଲ। ଫିର୍ ଥରେ ମୋର ନୂଆ ରୋଷ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓ ଥି ତମମାନକର ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଚାଲ, ଭିଡ଼ିଓ କେ ଜ୍ୟାଦା ଲମ୍ବା ନାଇଁ କରି କରି ଚାଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁ। କିଛି ମାସ ତଲେ ଏନ୍ତି କୀର୍ତ୍ତନ ପାର୍ଟି ମାନେ ଯେ କି କୀର୍ତ୍ତନ ନାଁ କେ ପୁରା ବଦନାମ କରିଦେଲେ। ବେଲେ କୀର୍ତ୍ତନ ନାଚବା ଟୁକି ନାଗିନ ହଉଥିଲା, କେତେବେଲେ କୀର୍ତ୍ତନ ନାଚବା ପିଲା ବିନ୍ ବାଲା ହଉଥିଲା। झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। କେତେବେଲେ ଟୁକିଲ ବସିକରି ନାଗିନ ବନୁଥିଲା, କେତେବେଲେ ଟୁକିଲ ପରି ଘୁର୍ଣ୍ଣିକରି ନାଗିନ ବନୁଥିଲା। ମୁଇଁ ଦେଖିଥିଲି, ନାଚି ନାଚି କରି ଟୁକିଲ ମାନେ ନାଗିନ ବନୁଥିଲେ। ହେଲେ ଟୁକିଲ ମାନେ ଆଜକାଲ ଲୋକକେ ଡରାବା ଲାଗି ନାଗିନ ବନୁଛନ୍। ତମମାନକେ ମୁଇଁ ଦେଖାବା ଲାଗି ଯାଉଛେଁ ଗୋଟେ ଆମର ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା ନାମୀ ଦାମୀ କଲାକାର, ଯାର ନାଁ ଶୁନଲେ ତମର ଦିଲର ଧଡ଼କନ ତେଜ ଯିବା। बात तो सही है। ତାର ନାଁ ହଉଛେ ଲଲିତା ସାହୁ। ଚାଲ, ତାକର ଭିଡ଼ିଓ କେ ଟିକେ ଦେଖିନୁ। ଏ ଗୋ, ତୁଇ କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଛୁ କି ଲିକେ ପାଲା କରୁଛୁ? ପାଲା ଥି ଗୋଟେ ପାଲା ନି ଧରସନ୍, ହେନ୍ତି ତୁଇ ଲିକେ ଗାନା କହି ଆସୁଛୁ। ହରେ କୃଷ୍ଣ, ହରେ କୃଷ୍ଣ, କୃଷ୍ଣ କୃଷ୍ଣ, ହରେ ହରେ, ଏନ୍ତି ଗୋଟେ ଗାନା କହେସନ୍। ଜିନ୍ ଗା ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଥି କଲେ ବି ଗୋଟେ ଗାନା କେ ଶୁନବା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଏବେ ତାକର ଗାନା ଗାଇବାଟା ଦେଖଲ ତ, ଏବେ ଆମର ଲଲିତା ସାହୁ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଟିକେ ଦେଖମା। ଚାଲ, ଭିଡ଼ିଓ କେ ଜ୍ୟାଦା ଡେରି ନି କରି କରି ତାକର ଡ୍ୟାନ୍ସ ଟିକେ ଦେଖମା। ଏ ଗୋ ମ୍ୟାଡମ, ଗାନା ଥି ତ ଜିରୋ, ଆର୍ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଥି ବି ଜିରୋ କଲେ ହେବା ତାକେ, ତୋର ନାମ ଆର୍ ଚଲବା ତାକେ? ନାଚୁଛୁ ଯେ ମୋଛି ନି ମରବାର୍ ନେ, ଯେନ୍ତା ନାଚା ନାଚୁଛୁ ଯେ, ଖାଲି ଇନ୍ତି ଆର୍ ଏନ୍ତି କରିଦେଲେ ହେଇଗଲା ନେକେ, କୀର୍ତ୍ତନ ମଣ୍ଡଲୀ, ହେଟା ଗୋଟେ ନାମ ପାଇଛୁ ନେକେ? ଯଦି ଭଲସେ ନାଚତୁ ବେଲେ ଆମର ଦର୍ଶକ ମାନେ ମଜା ନେତେ। ଯଦି ତୁଇ ନାଚି ନୁଚା ନି ଜାନୁ ହେଲେ କେନ୍ତା, ଯା, କଲେ ଚୁପଚାପ ଖଟ ପାରବୁ ଆର୍ କଲେ ଚୁପଚାପ ଶୋଇ ଦେବୁ। ଯଦି ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ବୋଲେ ତମର ଦଲ ମାନେ ଚଲୁଛେ, ଯଦି ଆମେ ମାନେ ନି ଦେଖତୁ ବୋଲେ ତମକେ କିଏ ପଚାରତା? ଯଦି ଆମେ ପବ୍ଲିକ ମାନେ ତମ ମାନକେ ଆଗେ ନି କରି ଯାଉଛୁ, ଯଦି ତମେ ଏନ୍ତି ଭୁଲ ମାନେ କରବ ବୋଲେ କେନ୍ ଦେଖବା ତମର ଦଲ? ଯଦି ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ଭାଇ ମାନେ, ତମେ ଦେଖଲ, ଗୁଟେ ନାଚି ନି ଜାନଲେ ଗୁଟେ ଗାଇ ନି ଜାନବା, ଲେକିନ ଆମର ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା ଥି ଏନ୍ତି ଗୁଟେ କଲାକାର ଅଛେ, ତାର ନାଁ ହଉଛେ ଦୀପାଞ୍ଜଳି ଦାସ, ଯେ କି ବନ୍ଦଲା ସଂକୀର୍ତ୍ତନ ପାର୍ଟି ଥି ଗୁଟେ ଗାୟିକା ରୂପେ ତମେ ଦେଖି ପାରସ। ଯେ କି ଆମର ଦୀପାଞ୍ଜଳି ଦାସ କିନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବର ସାଙ୍ଗେ ଗୁଟେ ଫେରାର ହେଇଗଲେ ବଲୁଛନ୍। ଏଟା କେନ୍ କେନ୍ ଦେଖିଛ ହୋ? କେନ୍ କେନ୍ ତମେମାନେ ଦେଖିଛ? ଯେତେ ବି ୟୁଟ୍ୟୁବ ଥି ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ବନଉଛ, ତମେମାନେ ଦେଖିଛ କେ? ଯଦି ନି ଦେଖଲା ହେଲେ କେନ୍ତା ଭାଇ ମାନେ, ପ୍ଲିଜ ୟାର, ଏନ୍ତି ଭିଡ଼ିଓ ନି ବନାଅ, ଯେ କି ତାକର ବି ଗୁଟେ ଫ୍ୟାମିଲି ଅଛେ, ତାର ଝି ଦୁଇଟା ଅଛେ, ତାର ମା ଅଛେ। ସେମାନେ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଦେଖିଲେ କାଣା ସୋଚବେ ଭାଇ ମାନେ? ତମେ ଯଦି ବନଉଛ ବେଲେ ବି ଟିକେ ସୋଚି ସମଝି କରି ବନାଅ ପ୍ଲିଜ। ଭାଇ, ତମେମାନେ ଏନ୍ତି ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଡାଲୁଛ ଯେ କି ଦୀପାଞ୍ଜଳି ଦାସ କିନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବର ସାଙ୍ଗେ ଗୁଟେ ଫେରାର ବଲୁଛ। ଭାଇ, ପ୍ଲିଜ ୟାର, ତମେ ଦେଖି ସମଝି କରି ଡାଲ ୟାର, ତାକର ବି ଗୁଟେ ଫ୍ୟାମିଲି ଅଛେ ୟାର। ପ୍ଲିଜ, ମୁଇଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛେଁ। ଯଦି ମୋର ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗଲା ବେଲେ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବ ଆର୍ ପ୍ୟାରା ସା ଲାଇକ୍ କରିଦେବ। तब तक के लिए जय श्री राम। ଚାଲୁ ସଂସ୍ଥା ଚାଲୁ, ହେ। ଚାଲୁ ଚାଲୁ ସଂସ୍ଥା।